At magbalik tamu para pisabian deng taung mapanako a pangarap. Kasi isipan tamu, ing mangapanako mu kekatamu, ing gamit, gamit a bage, yan, ing bage, tapos ing oras, pagkakataon, opportunity, mangapanako yan kekatamu, pero ing minsan e taya papansinan ing mapapanako kekatamu, ing pangarap. Kwentu ku ne, anyang kwentu ku, anyang anak ku, anyang elementary days. Kasi kanita usu ing Always ampong kai, yan pu ing Macarena. Itang Always kasi, bali itang buklat me ing mata mu, ngeni akakit ku sarado. Open your eyes, I see your eyes are open, ana. E, buklat ing mata na, kaybat sabian nang akakit ku, makabuklat la ring mata mu, e, mamulang ka ning nyaman a lyrics, ne? Ketang kai, mekasayaw ku pa, mekaterak ku pa ketang kai, ketang Macarena, e. Kaybat pangaras ketang Always, anyang pangadua na, aliwa ning instructor mi. Asneng kakai. Asneng kasikan a salita. Isipan mu, simpleng salita na mu na, balu mu, e na ka teterak, kana. Kalye na ke pa, adua kaming kalye na, kaybat sabian na kang e na ka teterak. E ka baging teterak, anang makanyan. Itang pamanyalita nang ita, isipan mu, tinatak ka na ku. Meging kaya. Meging yang, balamu, patse tinerak ku, pakiramdam ku, makakarining kagawan ku. Meging stop ya kaku, meging yang block, meging yang blockage, ne? Meging yang, ano ing aus kanita? Obstacle para e na ku tumerak kasi tindanan ku, e, iya biasa yang teterak. O itang biasa nga ita, nung iya biasa ne, para kaya, e ku biasa, e na ku dapat teterak. Buk tumerak. Makanyan, kasi nung makanyan kaisip kanita, lalu na anak ku pa, ne, makanyan kaisip, siyempre, maniwala ku. Ngeni, ikit ku ing pamanerak na pwede na ka man mag-improve talaga. King anak ku, anak kung kambal. Isipan mu, nya mumuna ing terak-terak yan, kaya awkward ing datingan na, itang asneng kasyas. Wala pareho lang kai, deng bidis na. O ngeni, ing kalambut, patse tinerak ya talagang atin yang moves. O, aku nga talagang mabiasa. Ngeni, nung kinyanan mi ngan, kaya kateterak ka nang mo, among makanyan. Nung kinyanan me, nang tuloy, tabalan terak, ya, awkward kaya. Mindset kasi lulubyan e, lulubyan keng utak mu. Kaybat dala mu anggang pamagdagul. Ngeni, ing kaduang milyari kaku, kasi kanita, i tatang ku, te-train na kung magkanta, uling napansinan na magkanta-kanta ku, patse kai. Ikit na, ba, atin yang potential ing anak a ini, ana. Magkanta ku nita e. Ngeni, makilaban ku karing singing contest, manyambut na ku man minsan pangadua, lalu na patse kai kami mu ne. Patse dua ke mu milalaban. Ali, manyambut ku pangadua e, pero e ku pa mig-champion. Lagi kung atin mangagaling a kalaban. Mangagaling la ring kalaban ku, tapi metung a magaling kung kalaban, mete ne. Pane na kung te-train tatang ku, nung atin kung mali, sabian na naman e, sabian nang masalese. Ituru na, siyempre, tatang ke yan e. Ituru na, kaybat mababiasa ku ditak-ditak. Kaybat, anyang linub ku king choir, king school mi, migpa-choir itang metung a teacher. Isipan mu ba naman, mag-audition kami nung ninung kai. Anak aku, makanyan kaboses, bala mamataku kang aswang, ana. Ba, mamataku kang multu, ana. Bala mamataku kang multu, anak aku. Ali mu yaku e, pilan lang ring medyu kinyanan na. Itang de salita, ing salita na, mangataram. Mangataram para kareng kai, kareng anak. Medyu high school na ita ne, kaya na mga first to second year, makanyan. Ita ning maestro mu na ita. Rest in peace keka, sir. Sabi na, anyang ini yata kai, e kaya ku ing bass, e kaya baba itang, ano naman ta? E kaya baba pa. Medyu atsu kung bagya, matas ku yata ang bagya king bass, e, ang balu nung alto or something, makanyan, nakalingon ku na ing kai. Nakalingon ku na ing sali-salita king makanyan. Sabi na kaku, balu mu, ana, dapat e na ka mag-choir, e na ka mag-choir, ana. Itang, imbis na i-train da ka, sinira da ka kai. Itang pamag-choir na, sabian na sana. Iya bagay keka, ing kailangan mi bass, boses. Iya makabagay keka. Ayus ya mu ing keka, ayus ing keka, tsuka king makanini ing range sanang makanyan. Pero aliwa reta ring kailangan mi. Pero ita sabian na kang direct to the point na, e na ka mag-kai, ana, e na ka mag-choir, anang makanyan. Itang balamu, atin na sinabi kakung e na ka magkanta, kapilan man. Manibat kanta, itang pamag-kai, mebaba ku kai, mebaba ku moral, pangaras king pamagkantang makanyan. Patse abe na kung tatang ku, oy, atin singing contest king kai, makiabe tamu. E ku na gewa. Kaybat anyang miras kung kai, miras kung third year, anyang karas kung third year or fourth year, makanyan. Dimdam ku reng Eraserheads, aburianan ku la. Memu kung banda, mig-vocalist ku. Ayus naman. Mumunang kay, itang mumuna ming pamagtugtug kasi e kami sane. Mipakarine kami, pero ayus mu, dahil masikan na ku kay, uling masikan na ing lub ku. Maniwala ku kang tatang ku na atin kung potential, sinabi. So, tuloy-tuloy ta anggang mig-college ku. Mig-college ku, babanda ku. Vocalist ku, gitarista vocalist. Although e kami sinikat, syempre, ne? E ke man sinikat, somehow, medyo mekapagkanta-kantang makanyan. Anggang madalas deng tutugtug mi, death metal la, guli-gulisak, ana pin, gulyak-gulyak. Pero singer pa rin, atin pa rin namang kantang mala detang Creed, detang medyo mababa mu, detang, ay, they started, detang pakanta, with someone's dream. Creed, kay la pa rin detang Wolfgang. Creed, Wolfgang, Metallica, makanyan. Nakuha-kuha ta la rin. Pero detang Bon Jovi, Guns N' Roses, salita na la rin. Ita, makanyan, e, nang kasimpleng salita, e, madalas deng dream stealers na rin. Atyu la king paligid mu, e. Minsan, atyu la king mismung bale. Nang kahilig mag-basketball, sabian na na ka ning kay mu. Sabian na na ka ning pengari mu. Ba-basketball kang ba-basketball, ala na ka man napapalakin. Itang balamu maging yang marauk a bagay ing gagawan mu. Itang patse, ay, patse mag-basketball ka pa ulit, ay, pota makamuanan ku na naman namu. Tang araramdaman mung makanyan, e. Kaya ba, tutuking mag-basketball ka, alus mu na kayan kareng pengari mu, ne, ating kalaban, ngeni pala, MVP ka. Kay ka, magaling ka, e da i-appreciate, ne? Or i-appreciate naman, pasalikut. E da ka, e la vocal. Maging kay ka, maging maina ka dahil karin, uling karin. Aliwa ya pa rin talagang suportang pengari, e. Dakal naman a susuportang pengari, kalupa na ing kaya kami. Deng anak, o, sabi na ning pangane, "Da, gusto kung mag-bass sana." Seli keng bass. Magkanu ing bass na? 25 mil. Ginuyud ke. O, ngeni ing metung, bisa ya kang mag-drums. E di yang drums, atin yang drums. Di atin lang kay, atin lang support. Support system, ana pin. Pita ngeni, yan, hanapin na rin kay na, mig-taekwondo ya, mag-aral yang taekwondo ing metung. Suporta. Pwede yan, metung, badminton, ing bunsu, mag-badminton yan, pang-volleyball. Suporta. Yan la kay, deng anak ngeni, kailangan da yan, e. Minsan, atyu naman keng kay yan, organization, like kareng kagrupu mu, barkada mu. Minsan, ila reng kay, kanung mu, ne, kanung mu, ne, itang makanyan a salita. Simple yang salita yan, kanung mu, ne. Itang peramdam da keka na matsura ing gagawan mu, e mu dapat gagawan. Apin ita ing makapagpakay, e. Makapagpapigil keka. Isa naman yan, teacher. Teacher mismu. Minsan deng kayabe mu keng church, deng kayabe mu keng nanumang kay. Itang balamu paramdam da keka na e dapat. E mu dapat gagawan yan. Maging maingat tamu kabang kareng anak tamu, ne, ikatamung batang 90s na ngeni atin nang anak. Mimingat tamu, mimingat tamu kareng kay, kareng sasabian tamu. Pota minsan, pota ing sasabian tamu, kay na pala karela, madagul na palang daguk karela. Dala da yan anggang dagul, e. Itang pabiru-biru, ay, balamu, kay ka, amun makanyan, e. Balamu palitu ka, amun makanyan, patse, kay. Patse teterak ka. Balamu, kay ka, bakling ka, adang makanyan. Ma-stop, e. Kasi keng makanyan, the more na didine ka, kasi pag sinabi da nang makanyan, dumine ka, e, medyo mididinan dine factor. Tang hiya factor, ana pin. Patse marine na kang makanyan, teterak na kayu, ne? Abe-abe kayu, nung sinabi dang masyas ka. Nanu ing gagawan mu, nanung karitak ing moves mu, papake mu kareng manalbe na marine ka, makarine ing gagawan mu, e mu dapat gagawan, papake mung pikakarine mu ing gagawan mu, nanu ing lungtong ini keka. Ika ing pinakakay, pinakamasura lalawen. Anu, asnung kalambut ngan kay bati ka kanyan-kanyan ka mu, galo-galo kang bagya. Lalo kang kay, lalo kang maging manung. Sabi da pin deng aliwa, i-trying hard ya, trying hard, adang makanyan, e. Ali te, e. Ing trying hard, alang matsura karin. Ing not trying at all, ita ing masura. Ala kang gagawang effort, tama? Masura ita. Potang kay, sasabian yu, basta bie me mu ing best mu, ha, mangin, pota mag-try ka, mag-try hard ka, usad da kang, "Hi, trying hard, ne, trying hard," dada manung naman ta. Pita palage aku, gana keni, at tutuki, pisabian tamu pa nung nanu ing dapat pisabian, uling na aku, random, pisabian tamu. Kay mu, authentic. Anu mu, diretso mu, ne? Dakal a dakal a salamat, at ing Ginu manatili kekayu, ana pin.